भियामला विशेष लसी द पर्पोस अब द चर्च, य्‍हाङ विशेष लसीनम चु जम्‍बुलिङरी य्‍हाङ फेप्‍खबा मुला, परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा ङ्‌योइबा मुला तिनी। अनि विशेष लसीनम चुरी ङाइ चुरी सेयर लबारन चुरी अलिकति गडबड तइ। चुरी सेयर आतनी है। फाइल नि मात्र नै आतनी। चुरी सेयर लबार ङाइ चुरी कपी आलनी क्‍यो। दोलम खावलम चुरी। तर सेयर आतसने तिगै नोंग बारे। विशेष लसीनम ह्राङनी दुगुला गुङरी नै ते परमेश्‍वरला वचन चाहिँ पुइ खाबा चाहिँ तिगै नोंगसन, the purpose of the church। अनि चर्च भिसी जिन्‍बा हान्‍दे य्‍हाङ विशेष गरी चर्च चाहिँ बाइबल अनुसार य्‍हाङसे च्‍यामा फेरि दुई प्रकारला चर्च य्‍हाङसे म्राङ्ला है। एउटा युनिभर्सल चर्च हिन्‍ना, अर्को लोकल चर्च हिन्‍ना। अनि विशेष लसीन तिनी चाहिँ ह्राङनीला गुङरी मण्डलीला विशेष मण्डली दुगु खाला हिन्‍ना, कति जना म्‍हिदुसे आसेबा तामला, कति जना म्‍हिदुसे गोबा आतबा तामला, मण्डली चाहिँ एउटा बिल्डिङ या त चर्च जुन विशेष लसीनम बिल्डिङ अथवा इटासे सोबा, करीसे सोबा बिल्डिङ, ग्रेन ग्रेन बिल्डिङ को हिन तला भिबा गाते दुगुला एउटा विचार मुला। तर तिनी ह्राङनी दुगुसे चु वचन अरू ग्ला हान्‍दे नै थाइबा हुन्छम नै, तिनी ङाग्‍याम चाहिँ एउटा नयाँ प्रकारसे छार तरिकासे परमेश्‍वरला वचन थाइगे भिसी ह्राङनी दुगुदा रिक्वेस्ट लाबान मुला। विशेष लसी मण्डली भिबा चाहिँ तिग हिन्‍ना, येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लबा विश्‍वासी दुगु नै परमेश्‍वरला जुन आत्‍मिक रूपरी य्‍हाङ मण्डली हिन्‍ना। अनि थेतबासेलमा फेरि विशेष लसी य्‍हाङ मण्डलीला उद्देश्य चाहिँ तिग हिन्‍ना भिसमी, ङा चुरी, दम चाहिँ सेयर लबर ताला कि ङाइ च्‍यागे। चुरी ङा सेयर लामा फेरि चाहिँ सजिलो तासेला। चुरी सेयर लबर आतबसे लामा फेरि ङादा गाह्रो ताजी। ताला चुरी ङा आक ग्लान दे ङा लागिदेन ह्राङनी दुगु लागि हैन, ङा लागिदेन ङा पिक्चर आतोजी। विशेष लासिनम चुरी, ओके। चुरी भिया मुला, the purpose of the church, विशेष लासिनम, the purpose of the church, चर्च भिबा चाहिँ चुरी इङ्ग्लिसग्‍याम भिया मुला चुरी, definition of the church. A New Testament church, ecclesia of the Lord Jesus Christ, is an autonomous local congregation of the baptized believer, associated by covenant in the faith, fellowship of the gospel। विशेष भिया मुला, विशेष लासिनम चुरी चाहिँ तिग भिया मुला समी, य्‍हाङ चर्चदा चाहिँ एउटा नेपालीला शब्दसे बिना फेरि स्त्रीलिङ भिमला हैन, एक्लिसिया, ग्रीक भाषासे चाहिँ एक्लिसिया भिसिनम एउटा सम्बोधित ला मुला चुरी एक्लिसिया भिसी सम्बोधित लाबा कारण चाहिँ तिग भिसम चाहिँ फिमेल, स्त्रीलिङ है। जब य्‍हाङ स्त्रीलिङला अर्थ चाहिँ तिग भिसमी, य्‍हाङसे वान आफ्टर एनदर प्लस ताबा लागि परमेश्‍वर चाहिँ य्‍हाङदा चाहिँ भियामला। अनि विशेष लासिनम य्‍हाङला 1 नम्बररी य्‍हाङसे चुरी ह्राङनी दुगुला अन्‍सारी नै थान प्रमाण खाबसे तिग भिसमी विशेष लासी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चु जम्‍बुलिङरी तिनी ह्राङनी दुगुदा नै य्‍हाङ जम्‍मादान परमेश्‍वरसे ङ्‌योइबा मुला। तिग्‍दा भिसमी कारण मुला। गाते जना म्‍हिसे आघोबा तामला है, चु संसाररी तिग्‍ला लागि य्‍हाङ थाबा हिन्‍ना। विशेष लसीनम परमेश्‍वरसे तिनी य्‍हाङदा लाखौं करोडौंरी य्‍हाङदा छुट्‍याब लसीनम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चुह्रङ् लसीनम परमेश्‍वरला महिमा प्रशंसा लबाला लागि परमेश्‍वर य्‍हाङदा छुट्‍याब लामुला। अनि थेला विशेष उद्देश्य तिग भिसमी चुरी य्‍हाङसे परमेश्‍वरला वचनग्‍याम य्‍हाङसे म्राङ्खमुला। 1 नम्बर चाहिँ तिग भिसमी परमेश्‍वरदा माया लबाला लागि परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा ङ्‌योइबा हिन्‍ना। चुरी रेभलेसन च्याप्टर 2, प्रकाश वाक्य 2 अध्यायला 4 पदरी य्‍हाङसे च्‍याइजिन थेरी म्राङ्ला। अन्‍थेने मर्कुस 12ला 30री च्‍याइजिन थेरी नै म्राङ्ला। अन्‍थेने पहिलो यूहन्‍ना 4ला 19री चाहिँ ङा पढला च्‍याउ, ह्राङदुगुला गुङरी ङा पढला भाइ। पहिलो यूहन्‍ना 4 अध्यायला 19 पदरी चाहिँ ङा पढला ह्राङदुगुला गुङरी। चुरी 19 पदरी ङा पढला। ओके। ङाच्‍छा परमेश्‍वरसेन ङादा माया लबासे लमा फेरि, ङाच्‍छा परमेश्‍वरसेन ङादा माया लबासे लमा य्‍हाङसेनोन परमेश्‍वरदा माया लबा मुला। विशेष लसी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा माया लबा मुला। ङाच्‍छा चाहिँ परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा प्रेम लबा कारण फेरि तिनी य्‍हाङसे चाहिँ परमेश्‍वरदा माया लबा अति जरुरी मुला। अनि चु य्‍हाङला विशेष उद्देश्य परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चु जम्‍बुलिङरी पुइखबा ओच्‍छे चुरी य्‍हाङदा विशेष लसीनम चु संसारला पाप एकदम चु संसारला दलदली पापग्‍याम य्‍हाङदा छुटकारा लबासे लमा फेरि तिनी य्‍हाङला उद्देश्य, तिनी य्‍हाङला ड्युटी, रेस्पोन्सिबल, य्‍हाङला जिम्मेवार चाहिँ तिग्‍दा भिसमी परमेश्‍वरदा माया लतोःबा। तिग्‍दा भिसमी य्‍हाङदा थे जम्‍बुलिङला एकदम गहिरो, एकदम लोङ्‌बा खबा जुन पापला दलदल हिलोग्‍याम य्‍हाङदा सोना लसीनम, थार्न लसीनम य्‍हाङदा चु स्‍पत ज्‍यबा संसाररी हिन्‍सम नै स्‍पत ज्‍यबा जुन य्‍हाङदा परमेश्‍वरला परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पिन्‍बा मुला है। थेतबासेलमा फेरि परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा माया लबासे लमा फेरि तिनी य्‍हाङला विशेष लसीनम य्‍हाङ, the purpose of the church is to love God। विशेष लसी य्‍हाङ परमेश्‍वरला चर्च हिन्‍ना। अनि य्‍हाङ एउटा परमेश्‍वरला पवित्र मण्डलीला मेन उद्देश्य, नम्बर 1 उद्देश्य तिग्‍दा भिसमी परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे प्रेम लतोःबा। तिग्‍दा भिसमी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा ङाच्‍छा प्रेम लबासे लमा फेरि तिनी य्‍हाङसे नै परमेश्‍वरदा प्रेम लतोःबा हिन्‍ना। अनि दोस्रोरी चाहिँ it is to glorify God, परमेश्‍वरदा महिमा लतोःबा। पहिलो कोरिन्थी 6 अध्यायला 20 पदरी य्‍हाङसे च्‍याइसम चाहिँ, पढब लागे है। पहिलो कोरिन्थी 6 अध्यायला 20 पदरी ङा पढब लाला ह्राङनीला गुङरी। ओके, ङा पढला सिलाइ। ओके। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे एनीगदेदा सय फासी ग्‍लुबा हिन्‍ना। थेतबासेलमा फेरि एनीगदेसे ह्राङला ल्‍हुइग्‍याम परमेश्‍वरदा मानदेन जयजयकार लउ भिसीनम त्रिपुरान्‍दा विशेष लसीनम तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा सय फासीनम है। एउटा उदाहरणरी ङाइ पाङ्तोमा फेरि, ह्राङदुगुला गुङरी उदाहरणरी पाङ्तोमा फेरि चाहिँ ङाइ ङाला दिमला जहान या त ङाला खुइ भिगे, ङाला म्रिङदा भिगे है, ङाला वाइफ, ङाला मिसेसदा चाहिँ ङाइ जुन थेनी नेपालरी मुबा या त अरू ग्‍लारी अरू परिवाररी मुबादा चाहिँ ङाइ ह्रीसीनम है। जम्‍मान ङाइ लतोःबा, संसाररी लतोःबा चिजदुगु लसीनम या त ह्रीतोःबा या ह्रीतोःबा ओच्‍छे फातोःबा ग्‍लारी फासीनम नै जम्‍मान ग्‍यातदुगु जिन्‍ना लसीनम सदा सदाला लागि जब तब य्‍हाङ गर्मी सो आसिदेधोना चाहिँ ङाछ्‌यामनोन चितोःला भिसीनम ङाइ बासी खबा हिन्‍ना। परमेश्‍वरसे प्रार्थना लसीनम, पास्टरदुगुसे प्रार्थना लसीनम परमेश्‍वरसे चु जम्‍मान य्‍हाङदा ढिक्‍ना लबासे लमा फेरि ङाइ चाहिँ पुरान ङाला वाइफदा चाहिँ, ङाला जहानदा चाहिँ ङाइ बासी खबा ह्रङ्‌नोन तिनी। अनि उदाहरणरी ङाला वाइफसे चाहिँ तिनी ङादा ज्‍याना लसीनम ङादा ताङ्बा ह्रङ्‌बा ग्‍यात आलना हो, ङा मुसी मुसम नै अरू अरू रेम्‍बोदुगुछ्‌याम भ्रबा ह्रङ्‌बा लजी भिसम चा तिग तला भिसमी ङादा ल्‍हानान दुख तला। ओस्‍पन तिनी परमेश्‍वर प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे नै य्‍हाङ जम्‍मादान कलवरी क्रुसरी का बोगब लसीनम य्‍हाङ जम्‍माला लागि दुःख, कष्ट, पीडा पुइसीनम य्‍हाङदा थे पापग्‍याम साइ थासीनम य्‍हाङदा तात्‍पा मुला। प्रियजन दुगु, थेतबासेलमा फेरि तिनी य्‍हाङला शरीरग्‍याम चा परमेश्‍वरला महिमा, परमेश्‍वरला मोइगो ओच्‍छे जय जयकार लतोःबा एकदम जरुरी मुला। अनि विशेष लसीनम तिग्‍दा भिसमी तिनी गाते म्‍हिदुगुसे, य्‍हाङला शरीर दुगु, गाते म्‍हिदुगुला शरीर एकदमै ज्‍यबा तमुला है, एकदम सुन्दरता दुगु तमुला, गातेला एकदम मसल ज्‍यबा तबा बोडी दुगु तमुला है। तर विशेष लसीनम ङाइ थे ओस्‍पा दुगुदा भिबर मन खबा चा तिग भिसमी एक नम्बररी परमेश्‍वरदा मोइगो लतोःबा हिन्‍ना। तिग्‍दा भिसमी चु सुन्दर जीवन, सुन्दर शरीर, एकदमै ज्‍यबा शरीर परमेश्‍वरसे पिन्‍बा हिन्‍ना भिसीनम परमेश्‍वरदा मोइगो, जय जयकार लतोःबा या त परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद पिन्‍तोःबा चाहिँ एकदम जरुरी मुला। तिग्‍दा भिसमी चु चाहिँ परमेश्‍वरला इच्छा हिन्‍ना। अनि अर्को चा, लास्टरी चा तिग भिसमी, it is to evangelize the lost soul। विशेष लसीनम लुका 24 अध्यायला 47। लुका 24 अध्यायला 47 री, ङासु था तो जी तुला। चुरी लुका 24 अध्यायला 47 री चाहिँ एकदमै इन्ट्रेस्टिङ ताम मुला है। विशेष लसीनम चु लास्टला चाहिँ तिग भिसमी य्‍हाङ ख्रिस्टियन या त प्रभुरी खसी जिन्‍माहेन्‍दे, अन्तिम तीनटा पोइन्टरी चाहिँ लास्टला चाहिँ तिग हिन्‍समी, य्‍हाङसे चा म्‍हासी चिबा, सिसी चिबा, य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगु जो आत्‍मारी सिबा आत्‍मा दुगुदा य्‍हाङसे तिनी परमेश्‍वरला बचन दुगु थाइना लसीनम थेनीगदेदा परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी बाबा ग्‍यात तिनी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा पिन्‍बाला मुला। ओच्‍छे चुरी म्‍याथ्‍यू, मार्क, लुक, जोहन, चारवटा ब्‍लि पुस्तक दुगु मुला। तर थे ब्‍लि पुस्तक मध्येरी लुकासे भ्रिबा चा एकदम अलग मुला। अनि चु लुकासे भ्रिबा पुस्तक चा तिग भिसमी एकदम महत्त्वपूर्ण पुस्तक मुला, थेरी एकदम इन्ट्रेस्टिङ पुस्तक मुला। लुकासे भ्रिबा पुस्तक चाहिँ एक नम्बररी लुक हिन्‍ना, अर्गुरी चा मूल चेलागदेला ग्‍यात भिबा है, नेपालीसे चा भिजी चाहिँ प्रेरित भिला है, थे गोर न्ही किताब चा लुकासे भ्रिबा हिन्‍ना। अनि थे गोर न्ही किताब एकदम इन्ट्रेस्टिङ ताम तिनी य्‍हाङ जम्‍मान विश्‍वासी दुगुला लागि भ्रिबा मुला। अनि ओच्‍छे गाते थियोलोजियन दुगुसे तिग भिमुला भिसमी, म्‍याथ्‍यू अनि लुक अनि त्यहाँनिर मार्क, इते गोर सोमसे चा परमेश्‍वरला वचन दुगु या त परमेश्‍वरला फेरि गस्पेल दुगु भ्रिमा फेरि अलिकति, तिग भिगे, कम्प्लिट आतबा ह्रङ्‌बा, आयोबा ह्रङ्‌बा, अलिकति फेरि आयोबा ह्रङ्‌बा भिसीनम, अनि थेन्‍दे लास्टरी चाहिँ कन्क्लुजन चाहिँ, जोन चाहिँ कन्क्लुजन लबा मुला भिसीनम फेरि गाते जनासे ओह्रङ् भिमुला। तर परमेश्‍वरसे तिग भिसमी लुका चा एकदम ज्ञानी मुबा। लुका चा एकदम पढाइ लिखाइ नै एकदम मुबा। ओच्‍छे थे चा फिजिकल शरीर लागि डाक्टर गिक नै हिन्‍ना। अनि डाक्टर तबासे लमा फेरि लुका चा प्रभु येशू ख्रीष्‍ट छ्‌याम छ्‌यामनोन भ्रासी भ्रबा चेला चाहिँ आहिन। प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चु संसाररी, चु जम्‍बुलिङरी मुबा धुइरी लुका चा छ्‌यामनोन, प्रभु येशू ख्रीष्‍ट छ्‌यामनोन भ्रासी भ्रबा, म्‍याथ्‍यू दुगु ह्रङ्‌बा, मत्ती दुगु ह्रङ्, मर्कुस दुगु ह्रङ्, थोमस दुगु ह्रङ् चा छ्‌याम छ्‌यामनोन चा आरेम्‍बा, लिच्‍छाग्‍याम ङ्‌योइबा छार्बा लसीनम है, ङ्‌योइबा छार्बा लसीनम लुकासे थे हिस्टोरी, थे म्‍हाइबान भ्रिबान ओह्रङ् लसीनम चाहिँ कलेक्ट लबा हिन्‍ना। अनि लुका चाहिँ एकदम पढाइ लिखाइ तबा म्‍हि गिक नै हिन्‍ना। पढाइ लिखाइ तबासे लमा फेरि लुकासे एकदम गहिरो ताम, चुरी इन्ट्रेस्टिङ ताम तिग भ्रिबा मुला भिसमी लुका 24 अध्यायला 47 री चुरी इसले भ्रिबा मुला, ङा पढब लला तामाङग्याम। थेला मिनरी ह्राङ ह्राङला पाप ख्लासी परमेश्‍वरपट्टि दोजी भिसम पापला दोष मेटब तला। चु ताम यरूशलेमहेन्‍से जम्‍मान य्‍हुल्‍साला म्‍हिगदेदा थेःना लतोःला भिसी परमेश्‍वरला बचनरी भ्रिबा मुला। विशेष लसीनम लुका 24 अध्यायला 47 है, नेपाली हान्‍दे ङानम बिबा आखमला, 47 भिगे खाल दिगे है। लुका 24 वर्स 47 रे चाहिँ ती भ्रिबा मुला सुनी, जेरुसलेम हान्‍दे सुरुक तासिनम जम्‍मान य्‍हुल्‍सारी पाप क्षमा ओच्‍छे पाप क्षमाला वचन प्रचार तातोला भिसी चुरी भ्रियम है। नेपाली हान्‍दे पढला चाहिँ एकदम सफा क्लियर मुला। अनि चु जेरुसलेम हान्‍दे सुरुक तासिनम चु जम्‍बुलिङला कुनी कुनीरी परमेश्‍वरला वचन थाइन लातोला भिसिनम चा चुरी लुकासे एउटा सम्बोधित लाबा मुला। चु चाहिँ तिग भिसम चा विशेष लासिनम म्याथ्यूरी च्याजी समी जब तिमीहरूले म्याथ्यू 28 ला 19, 20 पदरी य्‍हाङसे च्‍याजी समी जम्‍मान जम्‍बुलिङरी निसिनम परमेश्‍वरला वचन या त चेलागदे सोसै बप्‍तिस्‍मा पिन्‍से भिसी थेरी भ्रिबा मुला। ओच्‍छे आर्गुरी नै होरङनोन भ्रिबा मुला। तर विशेष लसी मेन लुकासे चा जेरुसलेम हान्‍दे चिबा ग्‍ला हान्‍दे ह्राङनी खाइ ग्‍लारी चाहिँ चिबा मुला दान्‍दे ह्राङनी मुबा ग्‍लाग्‍याम है सारा देशरी चाहिँ प्रचार लातोला भिसिनम चाहिँ एकदम जेरुसलेमरी सम्बोधित लाबा, जेरुसलेम चाहिँ एकदम फोकस पिन्‍बा मुला है। अनि चु चाहिँ तिग भिसम चा विशेष लसीनम उसो प्रेरित 1 अध्याय 8 पदरी च्याइसने पवित्र आत्मा याङ्मा हान्‍से एनीगदेसे जेरुसलेम, सामरिया, होइन, होरङलान, होरलान, जम्‍बुलिङला कुनीसम्म चाहिँ एनीगदेसे प्रचार लातोला, परमेश्‍वरला वचन थाइन लातोला भिसिनम भ्रिबा मुला। विशेष लसी तिनी ङाइ ह्राङनी दुगुदा बियरमान खाबा चाहिँ तिग भिसमी य्‍हाङ परमेश्‍वरला लागि तिनी य्‍हाङ चर्च या त मण्डली या त य्‍हाङ नै एउटा आत्मिक रूपरी य्‍हाङ परमेश्‍वरला लागि मण्डली हिन्‍ना है। य्‍हाङला शरीररी चाहिँ विशेष लसी य्‍हाङसे चाहिँ 1 नम्बररी चाहिँ य्‍हाङसे गोतोबा चाहिँ तिग भिसमी परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे माया लातोबा, प्रेम लातोबा। तिग्‍दा भिसमी परमेश्‍वर चाहिँ य्‍हाङदा य्‍हाङ संसाररी मुबा धुइरी य्‍हाङ पापला ग्‍यालामरी भ्रबा धुइरी संसारला जम्‍बुलिङला लोङ्‌बा खबा एकदम पापला बोझ मुबा धुइरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा माया लसीनम तात्पाल लबासे, तात्पालसे लमा फेरि य्‍हाङसे ल्‍हानान परमेश्‍वरदा माया लतोःबा हिन्‍ना। दोस्रो नम्‍बररी य्‍हाङला शरीरग्‍याम परमेश्‍वरला मोइगो लतोःला। ह्राङनीला अनुहार दुगु एकदम स्‍याल दुगु ज्‍यबा मुला भिसम नै परमेश्‍वरदा ल्‍हानान धन्‍यवाद लस्‍युगो। ज्‍यबा आरे भिसम नै परमेश्‍वरदा ल्‍हानान लस्‍युगो है। ओच्‍छे लुते मुला भिसम नै परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद लस्‍युगो। बोङ्बा मुला भिसम नै परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद लस्‍युगो। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरसे य्‍हाङ म्‍हिदा चाहिँ स्पेशल, एकदम स्पेशल रूपरी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे स्‍होबा हिन्‍ना। थेतबासेलमा फेरि दोस्रो नम्‍बररी य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा ल्‍हानान धन्‍यवाद ओच्‍छे य्‍हाङला शरीरग्‍याम परमेश्‍वरला मोइगो लातोःबा हिन्‍ना। अनि तेस्रो नम्‍बररी चाहिँ एकदम महत्त्वपूर्ण चाहिँ तिग भिसम चा य्‍हाङला तेस्रो नम्‍बररी चाहिँ तिग भिसम चा थे चाहिँ य्‍हाङसे निसिनम म्‍हाबा आत्‍मा दुगुदा परमेश्‍वरला वचन आथाइन गिक थेनी जम्‍बुलिङला मोज मस्‍तीरी, जम्‍बुलिङला लालुइ दुगु तेन्‍सी भ्रबा दुगुदा चा, थे दुगुदा परमेश्‍वरला वचन थाइन लसीनन थे दुगुदा तिनी प्रभुरी बातोःबा चाहिँ य्‍हाङला गे हिन्‍ना। अनि चुरी लुका, मत्ती, मर्कुस, लुका, यूहन्‍नारी विभिन्न प्रकारसे एन्‍से मिनिस्ट्री सुरुक लासै भिसीनम थेरी भ्रिबा मुला। तर हुन्‍सम तिनी ङा विशेष लसीनम चु अरूग्‍याम आतना चु लुकारी भिबा ह्रङ्नोन य्‍हाङसे तिनी सच्‍चुनम चुरी, थेला मिनरी ह्राङ ह्राङला पाप ख्‍लासी परमेश्‍वरपट्टि दोःजी भिसम पापला दोष मेटब तला। चु ताम यरूशलेमहेन्‍से जम्‍मान य्‍हुल्‍साला म्‍हिगदेदा थेःना लतोःला भिसी परमेश्‍वरला बचनरी भ्रिबा मुला। विशेष लसीनम तिनी य्‍हाङला जेरुसलेम भिबा खाल हिन्‍ना? य्‍हाङला परिवार दुगु हिन्‍ना, आस्‍याङ आङी दुगु हिन्‍ना, य्‍हाङला मेमे माम दुगु हिन्‍ना, य्‍हाङला नाम्‍साला म्‍हि दुगु हिन्‍ना। तिनी य्‍हाङला परिवारदा ङाच्‍छा य्‍हाङसे सोना लातोःबा एकदम जरुरी मुला। ओच्‍छे परिवारग्‍याम सोसीनम तोर्से मार्सेला छरछिमेकी दुगुदा य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचन थाइना लातोःला। अनि तोर्से मार्से छरछिमेकी दुगुदा थाइना लसी जिन्‍मानदे य्‍हाङला समाजदा थेःना लातोःला। य्‍हाङला समाजदा थेःना लसी जिन्‍मानदे चा य्‍हाङसे जम्‍बुलिङला, या, सरी, जिल्ला रूपरी, जिल्ला जिल्लारी थेःना लसी जिन्‍मानदे य्‍हाङला एउटा अञ्चलले थेःना लातो हिन्‍ना। अञ्चलले थेःना लामानदे य्‍हाङला अधिराज्य नेपालभरि या त इन्डियारी मुबा इन्डियाला ह्राङ ह्राङला कुना कुनारी थेःना लातोःबा, चु एउटा सिस्टमेटिक हिन्‍ना। अनि कदे य्‍हाङसे ग्‍यात लामा फेरि य्‍हाङसे परमेश्‍वरला वचन नै चुरी ज्‍याना लसी च्‍यामा फेरि मेथ्यूसे भियामला, मेथ्यूसे प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा सम्‍बोधित लबा चाहिँ जिउसला राजा भिसी भियामला। अनि ओस्‍पन चु लुकासे मानिसको पुत्र भिसी सम्‍बोधित लामला। भिसमी इसो चु यूहन्‍नासे ते तिग भिया भिसमी जम्‍बुलिङला लागि, चु एउटा जम्‍मानला लागि, एउटा कमन है, जम्‍मान प्रभु येशू ख्रीष्‍ट चाहिँ जम्‍मान जातिला लागि खबा हिन्‍ना भिसीनम चाहिँ चु यूहन्‍नासे चाहिँ एकदम डिक्लेयर लसी भिनमुना। अनि चु नै सिस्टमेटिकली, एकदम सिस्टमेटिकली परमेश्‍वरसे ग्‍यात लाउना थेरी है। अनि सिस्टमेटिक भिया चाहिँ तिग भिसमी 1, 2, 3, 4, 5, हैन? इसलेन सिस्टमेटिकली एकैताली 1 हन्‍दे 9 बोर्सीनम, अनि 9 हन्‍दे 15, 15 हन्‍दे 30 बोर्सीनम होसले परमेश्‍वरसे ग्‍यात लाबा आरे। स्टेप बाइ स्टेप, स्टेप बाइ स्टेप है। अनि चुरी लुकाला पुस्तकरी च्यामा फेरि एकदम इन्ट्रेस्टिङ कुरा चाहिँ तिग भिसमी जेरुसलेम हन्‍दे सुरु लसीनम जम्‍मान य्‍हुल्‍सारी थेःना लातोःबा भिसीनम चुरी भ्रियामुला। अनि अर्को उसो मुल प्रेरित 1 अध्याय 8 पदरी च्‍याजी सुन्‍ने हराउनन लसीनम भ्रियामुला। विशेष लसीनम तिनी य्‍हाङदा परमेश्‍वरसे घाजेङ ग्‍यात, चु घाजेङ ग्‍यात य्‍हाङदा पिन्‍बा मुला। ङादा विश्‍वास मुला, ह्राङनी दुगु तिनी ख्रीष्‍टन तासा नै या त प्रभु येशू ख्रीष्‍टला जजकोल दुगु तासम नै ह्राङनीदुगुला सम्पूर्ण परिवारदुगु चाहिँ प्रभुरी खबा, काते प्रभुरी खबा नै आरे तला है, काते दुगु चा अझै प्रभुरी खादोबा धेरन मुल तला। ङाला नै म्‍हेमे माम दुगु प्रभुरी खबा आरे, ङाला आस्‍याङ आङी दुगु प्रभुरी खबा आरे, ङाला अझै आगु कान्छा नै प्रभुरी खबा आरे, ङाला आबकेना जादुगु प्रभुरी खबा आरे। तिनी थेनीगदेदा ङाइ डम्‍फु ह्राप्‍सीनम, तामाङला बाइबल दुगु भोर्सीनम, तामाङला व्‍हाइ दुगु थेनीदुगुला ङाच्‍छा कोसीनम ङाइ थेनीदुगुदा परमेश्‍वरला बचन थाइना लतोःला। तिग्‍दा भिसमी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे भिबा मुला, तिमीहरूलाई म मान्छे पकड्ने माछुवा तुल्याउने छु भिबा मुला है। एनीगदेदा ङा तार्ङा चुङ्बा म्‍हि आहिन, तर म्‍हि चुङ्बा एउटा तिग भिगे, मछुवा चाहिँ सोला भिबा ह्रङ्‌बा है। इंग्लिशसे भिमा चाहिँ, "I will make you a fishers of men" भिबा है। तार्ङा चुङ्बार लागि य्‍हाङसे विभिन्न विकल्प अप्नाब लातोःजेन त। गाते स्‍योङला छेउरीक्‍यार चिबा म्‍हि दुगुला था मुला, तार्ङा खाह्रङ् लसी चुङ्मुला है? बल्‍छी नै युतोःजी, ओच्‍छे जाल रोप्‍तोःजी, द्वारी फर्काब लातोःजी है। विभिन्न विभिन्न आइडिया दुगु, विकल्प दुगु मुला तार्ङा चुङ्बार लागि चा। तार्ङा चुङ्बा चाहिँ सजिलो आरे। एकदम गाह्रो मुला। य्‍हाङ उथि थिबी बुरा मुबा बेलारी स्‍योङरी य्‍हाङ निसिनम तार्ङा दुगु साइसी बाम्बा है। एकदम गाह्रो तामला, खाङसिनम ओ कटकट बाले चाबा, बेला बेला युङबारी केर प्लेसिनम नै रिल्बा है। थोबा दुगु ठोक्‍बा युङबारी केर। ओच्‍छे पुख्री दुगु खाला भिबा लोङ्‌बा नै तामला थेरी। ह्राङला ज्‍यान चाहिँ जोखिमरी पिन्‍सीनम तार्ङा दुगु साइतोमला। अनि थेरी य्‍हाङसे विभिन्न विकल्प, विष युतोःबा हिन्‍ना कि, बल्‍छी लातोःबा हिन्‍ना कि, थेरी बल्‍छी युतोःबा हिन्‍ना कि, ओच्‍छे, थेरी पासो दुगु जितोःबा, धेरन तरिका मुला तार्ङा चुङ्बार लागि चाहिँ। चु मणिपुररी चाहिँ धेरन तरिकासे तार्ङा दुगु चुङ्मुला, नेपालले चाहिँ खास ङादा था आरे। मणिपुररी चाहिँ थुप्रो खालला सिस्टम दुगु मुला तार्ङा चुङ्बार लागि। अनि तिनी विशेष लसीनम य्‍हाङला लागि तार्ङा चा खाला हिन्‍ना? य्‍हाङला ज्योज्यो आले नाना आङा जो जो प्रभुरी खबा आरे थेनी चा य्‍हाङला लागि तार्ङा दुगु हिन्‍ना। य्‍हाङदा प्रभु येशू ख्रीष्‍टरी स्योङरी भर्सी थान्‍बा लमुला। स्योङरी भर्सी य्‍हाङदा थान्‍बा मुला है। नदीरी भर्सी य्‍हाङदा थान्‍बा लमुला। स्योङरी, घाजेङ स्योङरी भर्सी थान्‍बा मुला। दारेम स्योङ हान्‍दे तार्ङा चा खादले बातोबा थे चाहिँ परमेश्वर स्वयं खासिनम चाहिँ दम चाहिँ मदत आलाबा का। तिग्‍दा भिसमी जाओ, सारा संसारमा गएर सुसमाचार सुनाएर प्रभुमा ल्याऊ भिसीनम बाइबलले भ्रियामुला। चुरी य्‍हाङसे याखर पढब लागे, मेथ्यू, मत्ती 28 अध्यायला 20 पद, 19-20 पदरी ङा पढब लाला। चुरी तिग भ्रियामला, आदेश पिन्बा मुला य्‍हाङदा है। चुरी य्‍हाङदा एकदम एउटा नेपाली छ नि, हुकुमको जवाफ हुँदैन। प्रभु यीशु ख्रीष्टले हामीलाई हुकुम दिनुभएको छ, हुकुमको जवाफ हुँदैन। य्‍हाङसे जवाफ पिन्तोःबा ग्यात आरे तिनी। य्‍हाङसे कुरिस य्‍हाङसे थेःसीनम ब्रातोःबा हिन। चुरी ङा पढब लाला ह्राङनी दुगुला गुङरी। ओके। थेतबासेलमा एनीगदे य्‍हुल्‍साला य्‍हुल्‍सा य्‍हुल्‍सारी निसी जम्‍मान य्‍हुलला म्‍हिगदेदा ङाला चेला स्‍होउ भिउ। अर्डर पिन्‍बा मुला, कमान्ड लबा मुला। प्रभु यीशु ख्रीष्‍टसे निउ भिसीनम य्‍हाङदा अलरेडी पिन्‍बा मुला। दम बाइबल दोखाजे। भजन किताब यारी मुला। तामाङला बाइबल दुगु दोखाजे। दारेम चु बाइबल पुइसिनम, बाइबल चाहिँ यारी पुइसिनम पढब लाबन, ओच्‍छे भजन चाहिँ कोबन, प्रभु ङा य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो च्‍योनला गुङरी ङा निबा बिस्‍ने य्‍हाङसे प्रार्थना लबा ग्यात आरे तिनी। य्‍हाङ दम ब्रातोःबा हिन्‍ना। बाले सेङ्तोःबा, बाले दम ब्रातोःबा, तोरसे मारसे निसेम थेना लातोःबा, सुरुक लातोःबा दम मी, दारेमी। य्‍हाङ चिसीनम प्रार्थना लासी चितोःबा दम उपाय आरे। स्योङला छेउरी, स्योङला ङामरी चिसीनम चा, कातेखेर तार्ङा थोन्ना, कातेखेर चा म्‍हुन ताला, कातेखेर य्‍हाल ताला, कातेखेर स्योङ चाहिँ घटब ताला र ङा तिक्चा लाला, होरङ होइन, य्‍हाङसे होरङ लाबर आतनी। प्रभु यीशु ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा स्‍योङरी बासी थान्बा मुला। अब माछा पकड्ने तिमीहरूकै हातमा छ, कसरी पकड्ने तिमीहरू आफै पकड है। एनी खातले खाह्रङ् लसीनम चुङ्बा तार्ङा त दारेम एन्‍नन यारी मुला। तिग्‍दा भिसमी ङाइ हरेक कुरा दुगु प्रमिस ङाइ शपथ चासी चिबा ङाइ, तिग्‍दा भिसै ङाइ एन्‍दा पाङ्तोःबा जम्‍मान ताम दुगु ङाइ पाङ्सी जिन्‍बा मुला। दारेम एन्‍से सुरुक लातोःबा, एनी आफन नितोःबा दम। विशेष लसीनम तिनी य्‍हाङला जाति दुगु, य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो च्‍योन दुगु, य्‍हाङला नेपाली जाति दुगु, राई, लिम्बू, गुरुङ, मगर, छेत्री, बाहुन, कामी, दमाई, हो, चेपाङ, थारू, कुमाल, हायु, विभिन्न जाति दुगु, य्‍हाङला तामाङला गुङरी नै ग्‍ला ग्‍लारी निस्‍कम य्‍हाङसे पल लातोःबा तिनी य्‍हाङला एकदम जरुरी मुला। अनि काते जना चा विशेष लसीनम प्रचार लबर है, सबै पास्टर दोतोःबा हिन्‍ना कि? जम्‍मान पास्टर दोतोःबा कि? तिग्‍दा भिसम चु परमेश्‍वरला वचन मी पास्टर दुगुसेदेन थाइना लातोःबा हिन्‍ना। य्‍हाङ आम जनता दुगुसेम थाइना लाबर लागि य्‍हाङ मी आखम्‍बा का भिबा आहिन। य्‍हाङ जम्‍मानसे ह्राङला ह्राङला है, परमेश्‍वर प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट स्‍याप्‍मान्‍दे य्‍हाङसे य्‍हाङला शरीररी आशिष, य्‍हाङला आत्‍मा शरीररी घोर्ङेरेन य्‍हाङला आशिष चाहिँ खात्‍बा स्‍याप्‍ची। प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट खमान्‍दे, प्रभु यीशु ख्रीष्‍ट य्‍हाङला जीवनरी खमान्‍दे य्‍हाङला जीवन चा खस्‍बा ताजी भिया तिनी य्‍हाङसे निसनम गवाही दुगु थेना लातोःबा, य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो च्‍योन दुगु थेना लातोःबा तिनी। य्‍हाङसे तार्ङा दुगु चुङ्तोःबा। बल्‍छी ह्रङ्‌बान कोक्‍टेङ तातोःबा य्‍हाङना। एकदम सिधा औँलाले घिउ आउँदैन। बल्‍छी ह्रङ्‌बान कोक्‍टेङ तातोःबा। ओच्‍छे जाल क्राङ्तोःबा, जाली ह्रङ्‌बान। चु मी य्‍हाङला बुद्धि दुगुसे थाइजी भिसै मी चु तामाङ दुगुसे तिग चाहिँ पोलिसी लागे दाम चु क्रिस्चियन दुगुसे बिल ताला है। तर य्‍हाङला पोलिसी चा, य्‍हाङला कूटनीति, राजनीति चा थेनीगदेदा आज्‍यबा लाबर लागि होइन। थेनीगदेदा एकदम संसाररी नष्ट लबर लागि आहिन। थेनीगदेदा परमेश्वर, छोन्‍बो परमेश्वरला सन्तान स्‍होबर लागि य्‍हाङसे चु एउटा आइडिया या त एउटा तौर तरिका, एउटा विकल्प प्रभु यीशु ख्रीष्‍टसे तिनी य्‍हाङदा पिन्‍बा लम्‍बा। विशेष लसीनम तिनी य्‍हाङ ख्रीष्‍ट येशूरी खसी जिन्‍मान्‍दे, विशेष लसी य्‍हाङ विश्‍वासी तसी जिन्‍मान्‍दे, प्रभु येशू ख्रीष्‍टला सन्‍तान तसी जिन्‍मान्‍दे, परमेश्‍वरला जजाकोल तसी जिन्‍मान्‍दे, 1 नम्‍बररी परमेश्‍वरदा माया लतोःबा हिन्‍ना। दोस्रो नम्बररी य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम परमेश्‍वरदा मोइगो लतोःबा हिन्‍ना। तिस्रो नम्बररी य्‍हाङसे स्‍याप्‍बा आशिष चा तिनी य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा दुगुदा थाइना लतोःबा हिन्‍ना। चु विशेष तीनटा, अरू धेरन ताम दुगु मुला, तर चु धेरन तामरी नै धेरन पाङ्मा नै य्‍हाङसे म्‍लेला है। तर चु तीनटा विशेष लसी चु तीनटा जुन ताम दुगु चा तिनी ह्राङनी दुगुला अनुसार ङाइ बासी खबा हिन्‍ना। चु चा तिगो भिसम मेन लसीनम चु लास्टला 3 नम्बरला चा गोस्पेल प्रिचिङ लबर लागि तिनी य्‍हाङ जम्‍मान से प्रार्थना लबा दुगुसे प्रार्थना लागे, प्रचार लबर लागि दुगु प्रचार लसीनम ब्राबा दुगु लागि प्रचार लागे, प्रचार लसी ब्रागै। ओच्‍छे दिमरी चिसीनम घुँडा जुसी प्रार्थना लबर लागि ह्राङ दुगुसे प्रार्थना लसी गो। पैसा रुपियाँ अन्ते सपोर्ट लबर खाम्‍बा दुगुसे पैसा रुपियाँ अन्ते सपोर्ट लगे। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सीनम है, य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सीनम परमेश्‍वरला ग्‍यात दुगु लातोःला। तिनी विशेष लसीनम प्रभु येशू ख्रीष्‍टला य्‍हुल्‍सा बाबर लागि य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍तोःबा मुला। पास्टरदेन तसीनम नै आतबा क, बिजनेसम्‍यान दुगुनै तातोःला, अफिसर दुगुनै तातोःला, गभर्नमेन्ट अफिसर दुगुइ तातोःला, पछि आर्मी दुगुइ तातोःला, पुलिस दुगुइ तातोःला। य्‍हाङला विश्‍वासी न्‍हङरी य्‍हाङला चर्चरी पुलिस, आर्मी अफिसर, हो, पास्टर, मिसनरिज, इभेन्जलिस्ट, विभिन्न विभिन्न चु सबै ढिक्‍सीनम चा एकदम मण्‍डली दह्रो तला। अनि चा विशेष लसीनम है य्‍हाङला मण्‍डलीरी कुनै नेता दुगु ताजी भिसमी हैन, झगडा टन्टा अप्ठ्यारो खामा फेरि नै परमेश्‍वरसे थे नेतादा युज लला। य्‍हाङला मण्‍डली बिजनेसम्‍यान दुगु मुला भिसमी पैसा रुपियाँ दुगु धेरैन दशांश दुगु बामाले य्‍हाङला मण्‍डली तिग ताला भिसमी एकदम थे मण्‍डली दुगु एकदम वृद्धि तसी निला। पछि अनि य्‍हाङसे थेन्‍दा प्रचार लमा फेरि य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो चोन दुगुदा प्रचार लमा फेरि थेरी चाहिँ तिग ताला भिसमी पैसा रुपियाँला लागिन एकदम सहयोग ताला। चु चाहिँ विशेष लसीनम य्‍हाङ ख्रिस्टियन प्रभु येशू ख्रीष्‍टरी खमान्‍दे य्‍हाङला ग्‍यात चु विशेष तीनटा ग्‍यात दुगु चाहिँ य्‍हाङसे खाइमै म्‍लेबर आतबा। ह्राङनी दुगुला गुङरी ङाइ तिग चा चु वचन परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना, समय चाहिँ ङाला दिन, समय चाहिँ ङाला हिन्‍ना, वचन चाहिँ परमेश्‍वरला हिन्‍ना। अनि चु ह्राङनी दुगुला गुङरी ङाइ इतेन बासी खजी। विशेष लासीनम चु चाहिँ ङाला लागि दोस्रो पल्ट हिन्‍ना। ल्‍हानान थुजे छे मुला य्‍हाङला पास्टर मदन मोक्तन, International Tamang Speaking Christian Fellowship Studio ला जति मुला थेरा कर्मचारी दुगु, य्‍हाङला भाइ अमोस मोक्तन दुगुला लागि ल्‍हानान ल्‍हानान थुजे छे मुला। ओच्‍छे य्‍हाङने प्रार्थना लाबान मुला ह्राङनी दुगु लागि। विशेष लासीनम य्‍हाङला चु International Tamang Speaking Christian Fellowship ला स्टुडियोरी चाहिँ 24 घण्टा थेरी लाइट तातोला। येशूला मिनरी 24 घण्टा लाइट तातोला, थेरी वाइफाई नै 24 घण्टा तातोला। येशूला मिनरी थेरी चाहिँ खाइमै थेरी आउट ताबर आतबा क, थेरी होसले तिनले ह्रङ्बा थेरी अफ ताबर आतबा क। एकदम थेरी चाहिँ तयार तासी चितोबा। अनि बेला बेलारे थेरी थ्‍यान्‍दे तामाङ भाषाग्‍याम परमेश्‍वरला वचन दुगु नै युट्युबरी प्रसार एकदम लासी चिबा मुला, एकदम ज्‍याबा हिन्‍ना। अनि ह्राङनी दुगु लाइ ङा विशेष लासी य्‍हाङने प्रार्थना लाला। ओच्‍छे चुरी य्‍हाङला हेटौँडाग्‍याम खबा य्‍हाङला मनिता वाइबा भिबा य्‍हाङला पास्टरनी आमा तला, सायद पास्टर प्रेम वाइबाला श्रीमती हिन्‍ना तला है। ल्‍हानान थुजे छे मुला य्‍हाङला आलेदा नै, चु य्‍हाङला International Tamang Speaking Christian Fellowship रे स्टुडियोरे लाइट नेटवर्क निसी जिन्‍ना खेरी ओसोग्‍याम य्‍हाङला चु सेवा संगतिदा चलब लजी। एकदम ल्‍हानान थुजे छे मुला ह्राङदा नै। ङाला समय ङा चुरेन थान्‍ना। अनि तिनी ङाइ चुरी वचन, चु परमेश्‍वरला वचन ङाइ चुरी स्क्रिन सेयर लबर भिसी धेरैन कोसिस लजी ह्राङला ओन्‍साङरी, तर सेयर लबर आखम्‍नी। ङाइ आसेबा नै तला, अनि चुरी सेयर लबर लागि ङादा बन्‍धन पार आखनी है। ओइमा मी ङाइ सेयर लबा तर तिनी सेयर लबर आखम्‍नी। ओच्‍छे ङा अर्को पालि समय स्‍याप्‍मा फेरि अवश्य ङा सेयर लला। चु भन्‍दा ज्‍याबा परमेश्‍वरला वचन दुगु ङा ह्राङनी दुगुला गुङरी पुइखला। ओच्‍छे तिनी जोडा तबा जति य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो जोन, पास्टर आदरणीय ग्‍ला ग्‍ला आन्‍दे जति खबा दुगुदा ल्‍हानान थुजे छे मुला। ह्राङनी दुगुसे एकछिन हुन्‍सम नै समय दुगु ताछिनम य्‍हाङनी दुगुला, ङाला गुङरी या त चु वचन थाइबर लागि ह्राङ दुगु जम्‍मान चाहिँ दुःख कष्ट लाजी है। परमेश्‍वर चाहिँ ह्राङ दुगु जम्‍मादन आशिष लागै। ल्‍हानान ल्‍हानान थुजे छे मुला। ङाला समय इतेरिन थान्‍बा अनि चु समय चाहिँ दारेम य्‍हाङला